Afternoon, ngok ajeng gade hilo. Nyirmen alolo saku ane gade ngom special guest be gok lai hik fule hika be ngok fule oke higi hik sin bulu ke gift be jin mai token of love oke. Ika adina kom ika jitu, adina sin me go be ka jitu. Oke higi ngok ajen gade ngok jag nam hi ngok ajen la chin ekdom ngok khas relation hi ngok rung na i. Tonya ga apa hik chin ngok ke rung na tumter do ke blog are i. Ija. Ahi ramen do ke a ngok ke abur ga nyim ma ngok ke mera neko. Oke a last ga dang na ngok ke au lo ke mera. Nyim ga ane i mami e ngok ki na. Amrun ma i ga tunam edinam jitu ngom chin ika adinam me jitu ngok ajen chajen takam em chin adinam dintak jika oke bulam ika be takam em ika maplal jika emrin me maja be kadu kadem mun me kendang na i maja me ken la ita kunna bulu ke respect ayam i ayam pala kedang na. Alu do, ija ija aya ngut tarik du. Alu do ngunu maja be mekendu, yo laga be mremne, ngunu ke duna backward jaga bolo, dolu bolo duna kad gade hilo nyirmen alu emla, ngunu ke julpu do ke kai madam ne, hilo ngunu ke guest of honor be gokjinam laga be, special guest honor be gokjinam laga be, maja be meken be mela, ngunu hilo hi, buke, buem ngun ne gade ngunu, meken be mela, buem ngunu hilo handshake dang na, okad gadem chin, eke jam dang na i. Eke ja, eke ja, eke ja, agam be. Agam be. Agam be. Agam be. Ke agam be, alu do.